A Sheumais, a bheil latha dheth agad a-màireach? Chan eil latha dheth agam a-màireach, ach bha latha dheth agam an-dè. Dè rinn thu air do latha dheth? Bha mi a' cluich còmhla ris a' chloinn agam anns a' mhadainn. Ò, tha sin snog. Agus bha mi a' glanadh an làraidh agam feasgar. Emma, dè bhios tusa a' dèanamh nuair a bhios latha dheth agad? Bidh mi a' gabhail fois. Bidh mi ag èisteachd ri ceòl còmhla ri mo mhàthair. 'S toil leatha ceòl clasaigeach agus bidh sinn ag èisteachd còmhla. Am bi thu a' cluich spòrs? Cha bhi mi a' cluich spòrs ach bidh mi a' ruith. Uaireannan bidh mi a' ruith air an latha dheth agam. Bha latha dheth agamsa Disathairne. Dè rinn thu air do latha dheth? Bha mi ag obair air a' chroit, agus bha mi a' cumail sùil air na caoraich. Am bi thu a' cluich spòrs? Bidh mi a' coiseachd anns a' mhòintich. Tha sin glè spòrsail. Spòrsail? Bha mise a' coiseachd anns a' chafaidh fad na h-oidhche. Cha robh sin spòrsail. A bheil thu sgìth? Tha mi sgìth. Bha sinn cho trang anns a' chafaidh. Dè nì thu air do latha dheth? Bidh mi a' cadal. Fad an latha? Cha bhi. Anns a' mhadainn bidh mi a' cadal. Feasgar, bidh mi a' coinneachadh ri caraidean airson glainne fìon. 'S toil leam feasgar dheth mar sin. Ach cha toil le clann feasgar dheth. Bidh sinn a' dol air chuairt chun a' chladaich le na coin. Bhiodh feasgar mar sin cho math. Bidh mi ag aisling air latha dheth ann an Alba. Bidh mise ag aisling air latha dheth air an tràigh anns na Hearadh. Bidh Anndra ag aisling mun chroit aige. Agus bidh Seumas ag aisling mu làraidh ghlan.